Ekwe ajri raṇ, ej iien adeañ inọñ kiiō ilo jọteen in raan in. Koṃ meḷeḷe kōn men in inọñ? Bwe inọñ ej letok jet meḷeḷe reṃṃan. Ak itok jet kapeel ko jāne. Āinwōt ami meḷeḷe kōn men in inọñ. Bwe inọñ ejjab āinwōt bwebwenato. Ak enañin āinwōt kilen ekkatak. Ekwe ewōr ruo jimjān jimjatin. Bwe jerbal eo aerro, jerbal in eọñōd. Erro ar rūttoḷọk, rūttoḷọk im ḷọk baj rūtto im keke, kiiō erro kōṇaan eọñōdḷọk ijoko ḷọk imeto. Ejako ke erro ar kōṇaan eọñōd ioon pedped bwe erro rūttoḷọk ñan eọñōdḷọk ijoko imeto. Eṃōj ḷeo erūtto ej jino lo pepe eo ñan erro. Eba, eo ḷe jati, eṃṃan ñe jenro ṃōk baj linọk ilo tōre in, bwe jero baj likao im keke. Ak jero ṃōk baj kajjioñ dik imetotak, bwe jenro en lale ek ko reḷḷapḷọk jidik ijeko reṃwilaḷḷọk. Ta, ṃool ke jero naaj ṃōñā iṃōn ikōn pedped ṃae ñāāt? Ke eñin jero nañin ḷaḷḷap. Bwe jero pād ioḷap kiiō. Kōjro bōk joñak ṇe rej ba ḷewanwan. Erro jino, ej jutak uwaṇ ioon ṃañierro. Kiiō etan joñak eṇ rej ba ḷewanwan. Joñan ṇe ekije im epen im dipen im ke an ḷōmṇak. Ekwe rej ṇa etan ḷewanwan. Kiiō ṇe, ḷeo edik eba, ak ḷeo, jero naaj baj inọñ kōn inọñ aet, bwebwenato im kōṃṃao kōn kain eọñōd rot jero naaj baj eọñōd kake. O, elōñ kain eọñōd. Ijoke eọñōd ṇe jero naaj jino eọñōd kake. Jero ej kōṃṃan arro u. Jero ej kōṃṃan arro u in eọñōd. Im eḷaññe etōprak u ko arro, ekwe jero naaj eọñōd. Im ña inaaj baj ilān jojo aō u ḷọk ijjiō. Ak kwe, ijaje ia kwōnaaj jojo aṃ u ie. Jero naaj jepel jān doon im jojo arro u jān doon im jero lale u ta eo etare iaan u ko arro. Jero ej kōṃṃane juon arro aitwerōk in eọñōd kiiō. Kiiō ḷeo edik, ak ijoke kwe ṇe ṃokta kwōnaaj jino kōṃṃan tok ek ko jān u eo aṃ. Jino jān eo edik ñan eo erūtto. Im aolep raan in jarjar u kaṇ arro, kwe eo kwōnaaj jino kōjerbal wa ṇe waarro. Koṃ kanooj lale ṃōk inọñ in im karōk liktak naaj baj wāween mour im ṃanit ko renaaj waḷọk ikijjien ḷōṃarein, jimjān jimjatin rein. Ta eo enaaj waḷọk. Eṃōj ej jibboñtak ḷeo erūtto eruj im, ekwe ḷe, etōrean ebbwā. Etōrean ebbwā kiiō bwe epāātḷọk, jenḷọk dān ṇe im dikḷọk. Enaaj eṃṃan arro tulọk im, bwe kōnke dān ṇe emeraḷọk im epejpejḷọk u kaṇ arro. Kwōn ilān aōṇōṇ im jino ebbwā tok ñan kōjro. Eṃōj, ḷeo edik eba, iññā ḷe, kwōj ṃool. Ilọk im bōk wa eo waan. Aōṇōṇ, aōṇōṇ im ej baj penjakḷọk wōt kapin bōran, ḷeo erūtto ej kālọk kōn ṃweo iṃweerro. Kālọk ilōñḷọk. Kālọk im jepḷaak ioon. Kālọk im kātoḷọk im kātoḷọk, kātoḷọk, kātoḷọk im ṇo jab kōṇaan kōttan ñe en kātak. Kātak jān kapilōñ. Bwe arin āneo erro ej jokwe ie ej jittoḷọk. Im eḷaññe enaaj kāto, ekwe ejjab eṃṃan ilo ḷōmṇak ko an. Ak eṃṃan wōt bwe en kātak. Eṃōj, kātoḷọk, kāniñaḷọk, niñaḷọk im kālōñ ijoḷọk, kālōñḷọk, penjak mejān ḷeo jatin. Ekātoḷọk im kātak. Kātak, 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 ṃōḷọk ioon wa eo waan, ke ḷeo jatin. Ejab ḷein iññā kijoñ eo ej jino kọọtḷọk ek ko jān u eo an ilowaan kōrkōr eo, ej jino laṃōj jān ṃweo iṃweerro. Laṃōj laḷtak: O, kilkil eo iaan eo ej jotok. O, mejak wōt eo iaan eo ej jotok. O, ekmouj eo iaan eo ej jotok. Ek mao eo iaan eo ej jotok. Bwilak eo iaan eo ej jotok. Etal etal emaat aolepen ek ko koṇan ḷeo edik, eṃōj an uññaar ḷọk ñan lowaan ṃweo iṃōn im kōtḷọk kake. Kōtḷọk kake im kōjok ṇa ioon joor ko jurōn ṃweo iṃweerro, ak eileki ek ko im tudeḷtam ḷọk ṇooji ṇa ioon kappe. Ippān kōmat ko ioon kappe, a eaōn tok ḷeo jatin. Eaōn tok buul tok kwe abwinmake ñe bar waḷọk ṃweo kaabwinmake. Eḷak mijin men unin kijdik tok, eba, ak kwe ta ḷe jat? Ak kwōj ḷe ke? Aḷe, ibaj ioon juon menin bwilōñ ḷe, enañin baj ḷap an kabwilōñlōñ im kaabwinmake ke ḷe. Ta ḷe ta? Aḷe, juon eṃ ḷe ear jepeḷā tok ioon wa e waō im kajjitōk. Eba, kilkil eo iaan eṇ ej jotok. Mejak wōt eo iaan eṇ ej jotok. Ek meo iaan eṇ ej jotok. Etal etal emaat aolepen ek ko, eṃōj an ewōr in bōk im kelọk. A bōlen ṃōttan jidik eḷaññe iar jab leḷọk ḷe ebaj kañ eō. Iññā, ilukkuun mijak itok in ṃweeṇ. Eba, aḷe, enañin ejjeḷọk tokjān men kaṇe kwōj mijaki ḷe ḷeo. Kwōj jab baj lale ke men waan men kaṇe kwōj mijak im ejjeḷọk tokjān aṃ mijak ñan jidik. Kwe bar eṃṃaan, kwōn kate eok, kwe kwōn, ejjeḷọk men eṇ ej iiel armej. Kwōn kate eok im kanooj kōttōpar aṃ maroñ anjọ ioon men kaṇe rej iwōj im kọkkure eok. Ekwe ij ja baj ilen kelọk. A ekelọk em aō metoḷọk ñan naṃ eo. Kelọk im aō metoḷọk. Aō metoḷọk kōn iep eo. Aō metoḷọk im kwaḷọk lōñtak. Ḷeo jatin ej erreiḷọk wōt im lale an kwaḷọk lōñtak ṇa ioon bok eo im jaad kajjitḷọk mejān u eo jān an erreiḷọk im ej ṃōj ak ej penjak itok ikapin u eo im kōttan ñe en. Āte tok ek ṇa ilowaan iep eo. Etal etal im rọọl im bōktak im ajjādikḷọk kake. Ajjādikḷọk kake im ilo, aḷe jatū, itōm kōmennañi ek kā kijerro bwe jerro ṃōñā. Baj ḷọk in jilu raan, ewōr an ḷeo jatin ḷōmṇak. Eba, ḷe, āinwōt baj ek kā ḷōṃa, kain ek ko kar koṇa. Aolepen kain ek ko koṇa kā ḷe. Kijak e ḷe. Ta kain armej rot ke aolepen ek ko, erkā ḷe ad jikjik in ek ko kā. Ejjeḷọk ijeṇ, aolepen ko rairei. Ak bwilak eo e. Jọwe mej eo e. Kalemeej ko kā. Mao eo e, kilkil eo e, aolepāer e, aolepāer e, ejjeḷọk juon ejako jān men kā ñan jidik, dik, dik. Eo ḷe, kiiō inaaj ṃōk kōṃṃan kakōḷḷe ṇa iṃwe. Bwe ibab ri ittan ṃweo ej jepeḷā tok ri. Annañin ṃweo e, ak inaaj abwinmake, ij jab kanooj mejeke. Ak kiiō inaaj ṃōk ḷọk ṃōk kor juon maañ ṇa ilo demāju eṇ. Juon maañ e ettoto inaaj ilen kor ṇa ijeṇ. Kiiō ñe ej jota ḷọk inaaj ilen kore. Eṃōj, ekōmat em ḷak ṃōj erro kōjota. Ej ṃad wōt ḷeo jein ilo men ko ak etōbtōbḷọk irkin ṃweo ḷọk im kor juon maañ ṇa idaṃan demāju eo juon, a ekor maañ ṇa ilo demāju eo juon im ilem erro ṃōñā ṃōñā, kiki, kiki, jibboñ wōt ak kijoñ eo ekūr. Aḷe jatū e. Kwōn jab kajokde bwe erak tok in iṃaan. Jero jaje wōt enaaj lipopotok, kwō jab lolo iṃaan jet. A kwōn ilen bōk kiped in lolorjake arro jerbal in kōṃṃan tok kijerro ke ej ja pāātḷọk. Eba, iññā. Ilọk. A ebōk jebwe eo im ilem aōṇōṇ, aōṇōṇ, aōṇōṇ ḷọk ippān u eo an, ejarōke im bōk lōñtak ṇa ioon wa. Bōk lōñtak im ej kōmrōk ṃōk koṇan ak eḷak erreitok. Ṃweo eo ej likao jepḷe tak. Ebwe. Ṃweo eo, lukkuun ṃweo eo ej jepḷe tak. Ñe baj ṃweo ḷōṃa, enaaj lukkuun tọọrōk kijeṃ kaṇe, enaaj lukkuun deḷọñ kiiō. Ṃweo ej jepḷe tak wōj, ej jaad dikdik, ej jaad mijakjak wōt im. Eḷak jaad lerak ṃweo im ḷōpḷọk, eḷak jaad mej dikdik tok, kalimjeke. Lukkuun mañe eo enaaj itok. Mañe eo enaaj lukkuun ṃweo eṇ. Ḷōṃare. Kijoñ eṇ ḷe lukkuun anij mijektaan men eṇ. Bwijbwijbwe anij mijektaan kileplep. Ak kijoñ eo ej jino, eḷak bar rọọl kōn dāmejab ewōr juon, kijoñ eo eḷak bar jaad dikdik ḷọk. Mañe eo lukkuun bōlen ke, ḷe kijoñ eo eḷak ba kwō bwijbwijbwe. Ejako ke arap in make eo, ej jino im tōk im bwilōñ. Eba, ḷōṃare. Iba jukjuk im pād wōt ippān anij mijektaan eṇ. Ij jej. Ak ej jino, kilkil eo iaan eṇ ej jok tok. Ikōmeo iaan eṇ ej jok tok. Ak ewōr ijo koṃ ḷak im maat. Ej jepḷe tulọk. Jepḷe tulọk, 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 tulọk ḷọk ijoko idik ḷọk, idik ḷọk, jab mejān ḷeo jān an kalimjek aō, erwōt im kein kāḷọk, kein kāḷọk, kātak ijin tak, kātak ijin tak im. Jok dikdik to im kajok ṃweo ṇa ioon jurōn. Ak kijoñ eo kiiō ejjeḷọk an illu, illu ḷeo edik ke eba ḷe. Eto ta kejek ippān kijoñ eo ṇa ṃōj ilo etao dikdik kōṇaan ḷōṃa. Ḷe etao eṇ eṃṃan. Eaṇ eṇ ḷōmṇak, jiraak ḷọk, eba ḷe ewōr ke koṇaṃ ḷe jatū? Wōr rej. Ak kwō jeḷā ke ejjeḷọk bar koṇa. Etḷe, ekwe ibar iioon men eo ekōṇaan tōn. O, a ḷe kwōj jab kate eok jān e ḷe. O, bwe etke ej jab aṃ kate eok jān e ke enaaj jeltak in ṃaj. Eban jab jejjet bwe elōñ puktok in men otemjej. Eba ekwe kwō piọ ḷe, letok ña in baj ilān eọñōd tok kijerro. Ilām tuwaak im ilām eọñōd ḷọk bōktok. Eba eḷe jatū e, kwōj pād jekōn piọ ḷe, itōn lale iiō ke koṇarro. Kōmat kijerro. Ṃōñā bajjek. Kōjepān boñ. Eba ekwe. Eḷak bōk itam douri eba, o, ḷeo, jeiū, kwō lukkuun piọ ḷe, kwō piọ ḷe im erepij. Kwōj baj ba ḷe, e, ko koṇa kā ḷe, kwōj baj bōktok aolepān raan ko rej mootḷọk. A ḷeo, ejjeḷọk wōt ḷap in aṃ etao ḷe im nana. Lukkuun e ko koṇa kā. O, iaan koṇa, ña ij kile wōt. Ikile ek kā, kab kwōj lo ke itōṃōk, itōṃōk ilām lale dāmaju iien jeṇa. Kwōj lo ke maañ in iar kōr ṇa ie, kakōḷḷe eo eṇ. Itōṃōk bar lale dāmaju iien rājet. Iar bar kōr juon maañ ṇa ie, kakōḷḷe eo eṇ. Ekwe eṇ ta kwōj baj riab ḷe. Wōr, a ḷeo kwōj baj ba kwe ḷe anij mijektaan aō. Kwō kajjookok wōt im baj ḷap in aṃ baj kajjookok im riab ḷe. Kwōj baj ba kwō tiṃoṇ nana. A ḷe kōḷap mejān kijoñ e. Eṃōj kōn an naaj itok armej ro rej ittak eo. Kijoñ eo erūtto ejook. Elukkuun jook kōn ṃanit eo ear kōṃṃane eṇ. Ḷak kar mọọnḷọk iṃaan mejān ḷeo jatin im mọọnḷọk ilo bwidej. Ear mọọnḷọk, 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 mọọnḷọk. Ejako ḷọk bōran ilo bwidej. Ekwe, tokjān kōṃṃan eo an ejab wōr jeṃḷọk eṃṃan ñan e ak eoktam bōk kajjookok eo. Im lale bwe jen jab pād ilo kajjookok wōt im, ak jen barāinwōt pād ilo buñbuñ ko reṃṃan, eṃṃan. Ekwe, jenaaj bōjrak ijin ilo bwebwenato